Olá, bondia alin sira hotu, mai ita bá aprende hamutuk iha programa Eskola ba Uma hamutuk ho Maun Ventura. Iha tempu dadeer ba pré-eskolár to'o klase tolu. Introdusaun ba aprendizajen ohin. Ohin ita sei aprende hakalma an atu prontu aprende. No sei lee livru Gaspar nia avó mane. Letra sira ohin nian mak letra G no letra J. Ita sei aprende kona-ba liafuan deskreve ka adjetivu iha gramátika Tetun. No sei halimar RFT no rona livru Os Amigos do Maudassi iha lian portugés. Alin sira sei aprende kona-ba adisaun vertikál. Reflesaun. Molok atu hahú aprende lisaun ba loron ohin, ha'u sei lori imi hotu bá halo ezersísiu ki'ik ida. Ezersísiu hanesan tuirmai ne'e. Taka matan, dada iis husi inus, hasai iis husi ibun. Favór halo dala tolu. Mai ita hahú. Dada iis husi inus, hasai iis husi ibun. Dada iis husi inus, hasai iis husi ibun. Dada iis husi inus, hasai iis husi ibun. Agora, hatete ba ó-nia an katak, ha'u prontu ona atu aprende. Loke matan. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Olá, alin sira. Tuirmai ita bá kontinua rona istória ida ho nia títulu Gaspar nia avó mane. Istória ne'e hakerek husi Gaspar João Dias Ximenes no ilustradór mak José Manuel Sarmento no Júlio de Jesus. Tuirmai ita bá rona hamutuk istória ne'e. Gaspar labarik ki'ikoan ida ne'ebé hela iha Laga. Imi hotu hatene Laga? Nia gosta sa'e nuu, hein bibi no kail ikan. Nia hela hamutuk ho nia avó sira. Gaspar loroloron hadeer ho haksolok tebes. Loron ida, mane barak mai ho ró boot ida. Sira buka Gaspar nia avó, tanba nia maka liurai. Gaspar rona ema hanaran sira tropas. Sira haruka Gaspar nia avó sunu ema nia uma. Gaspar ta'uk. Ema hotu ta'uk. Gaspar nia avó tenke rona no halo tuir, ka ema hotu mate. Maske nia sei ki'ikoan hela, sira fó ahi ba Gaspar. Gaspar nia avó kumpre orden, maibé nia haruka ema halai subar hodi fó avizu antes, atu ema bele sai husi sira-nia uma. Gaspar nia avó sunu uma barak, maibé nia mós salva ninia povu. Povu Laga tenke harii fali sira-nia uma. Maibé sira hadomi liurai nafatin no sira sempre servisu hamutuk. Ups, istória hotu ona. Alin sira, se imi gosta rona no lee istória, hadomi livru, hadomi lee, no hadomi família. Adeus. Olá, alin sira. Ohin imi rona ona istória kona-ba Gaspar nia avó mane. Agora, ha'u iha pergunta balu atu husu ba alin sira. Istória ne'e akontese iha ne'ebé? Ha'u, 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 ha'u. Laga. Sin, matenek loos alin sira. Saida maka akontese iha Laga? Ha'u, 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 ha'u. Tropa sira mai no haruka Gaspar nia avó mane atu sunu uma sira hotu. Buat di'ak saida mak Gaspar nia avó halo, molok sunu uma sira? Alin sira sei hanoin kona-ba istória ne'e? Ha'u, ha'u, ha'u. Sin, Gaspar nia avó hatete ba ema sira iha Laga atu halai sai hotu, molok Gaspar nia avó sunu uma sira. Istória nia rohan, saida mak akontese fali iha Laga? Ema sira iha Laga fila fali mai sira-nia fatin, no sira halo fali sira-nia uma. No Gaspar nia avó mane sai nafatin liurai iha Laga. Matenek loos alin sira iha uma, ba hatán pergunta sira. Keta haluha, basa liman ba imi-nia an. Parabéns! Tempu fonétiku. Olá, alin sira. Ita-nia letra ba ohin loron mak G no J. G nia son G. J nia son J. Mai ita hotu aprende son. Ohin loron, letra G. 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 Oinsá hakerek letra G? G. G boot. G ki'ik. Oinsá halo son ba letra G? G. Loke ibun, lian todan sai husi kakorok. G. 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 Liafuan saida mak hahú ho letra G? G. Garfu. G. Arfu. Garfu. Goiaba. G. Oiaba. Goiaba. Agora mai ita haree letra G, son G, iha ita-nia livru istória. Alin sira bele haree iha livru nia kapa? Bele haree iha pájina ida-ne'e. No pájina ida-ne'e? Matenek loos alin sira. Saida mak hahú ho letra G? Goiaba, garfu, gaiola. Agora, ita tau son sira hamutuk atu forma liafuan ne'ebé uza letra G. G, A, B, A. G, A, B, A. Gaba. G, A, M, A. G, A, M, A. Gama. G mós bele hetan iha liafuan nia klaran. R, A, G, A. R, A, G, A. Raga. Parabéns, soletra kapás loos. Agora, tuir fali mai, ita sei haree letra J, ho nia son J. Mai ita hotu aprende son. Ohin loron, letra J. J. Oinsá hakerek letra J? J boot. J ki'ik. Oinsá halo son ba letra J? Dudu ibun ba oin uitoan, halo lian nakdedar. J. J. Liafuan saida mak hahú ho letra J? Janela. J, anela. Janela. Jambua. J, ambua. Jambua. Agora alin sira, mai ita haree fali letra J, ho nia son J, iha livru laran. Alin sira haree iha pájina ida-ne'e? Matenek loos alin sira, parabéns ba imi sira ne'ebé sempre koko. Saida mak hahú ho letra J? Janela, jambua, jis, jirasól. Agora, ita tau son sira hamutuk atu forma liafuan ne'ebé uza letra J. J, O, G, A. J, O, G, A. Joga. J, E, L, U. J, E, L, U. Jelu. J mós bele hetan iha liafuan nia klaran. L, O, J, A. L, O, J, A. Loja. Parabéns, soletra kapás loos. To'o iha ne'e de'it ita-nia sesaun fonétiku, ita-nia letra rua ba ohin loron. J, ho nia son J, letra G, nia son G. Keta haluha atu buka letra rua ne'e iha alin sira-nia uma. Tempu Gramátika. Olá, alin sira, bem-vindo fali mai Gramátika Tetun ho ami, Lucia, Arori, Kmanek no Asuade. Horisehik ita aprende kona-ba fraze orden, ka haruka. Loos ka lae, alin sira? Sin, maibé ita la trata malu ka uza toon ne'ebé aas. Ita sempre ko'alia ho respeitu ka uza étika, maske ita haruka malu. No hein katak alin sira hotu halo servisu ba uma horisehik nian. Agora ita sei revee fali liafuan deskreve ka adjetivu. Lalais de'it. Alin sira sei hanoin hetan saida mak liafuan deskreve ka adjetivu? Sé mak bele fó hatene saida mak liafuan deskreve ka adjetivu? Loos, alin sira. Liafuan sira ne'ebé fó sai buat ruma, nia oinsá, nia kór, nia karakterístika, se nia boot ka ki'ik, kontente ka triste, dook ka besik. Ita uza liafuan deskreve atu esplika ho di'ak liután. Ezemplu, se iha livru tolu iha meza, no ha'u fó orden ba Asuade foti livru ne'e hosi meza. Asuade sei komprende livru ida ne'ebé mak ha'u hakarak? Karik lae, tanba iha livru tolu mak iha meza leten. Maibé alin sira, se ha'u fó fraze orden, foti livru azúl no ki'ik hosi meza. Hanesan ne'e, Asuade komprende ho fasil. Nune'e, mai ita buka adjetivu sira iha ita-nia livru istória ohin, Gaspar nia avó mane. Iha pájina haat, ita haree fraze ida-ne'e. Loron ida, mane barak mai ho ró boot ida. Ida-ne'ebé mak liafuan deskreve ka adjetivu? Ida-ne'ebé, alin sira? Loos duni, boot mak adjetivu ka liafuan deskreve. Hanesan ne'e ita hatene katak sira la mai ho ró ki'ikoan, ne'ebé ema uza atu kail ikan iha tasi-ibun, maibé mai ho ró oin-seluk, ka ró boot. Ita koko fali pájina ida-ne'e. Gaspar ta'uk, ema hotu ta'uk. Liafuan adjetivu mak ida-ne'ebé? Matenek loos, alin sira. Ta'uk. Ne'e hatudu ba ita katak Gaspar no sira seluk nia sentimentu oinsá. Sira la kontente bainhira ró mai, maibé sira laran taridu. Ikus, maske nia sei ki'ikoan hela, sira fó ahi ba Gaspar. Liafuan deskreve ka adjetivu mak ida-ne'ebé? Matenek loos, alin sira, ki'ikoan. Hosi ida-ne'e ita komprende katak Gaspar la'ós joven ida, maibé sei labarik ki'ik. Atu halo klaru liután, alin sira, ha'u sei halo ezemplu uza adjetivu tolu ne'ebé deskreve kona-ba Arori no Kmanek. Ha'u bele dehan Arori kómiku, azúl, no laran-di'ak. No se ha'u atu deskreve kona-ba Kmanek, ha'u bele dehan Kmanek bonita, kór mutin malahuk, no laran kmanek. No agora ha'u, Lucia, haksolok tebes tanba alin sira komprende ona kona-ba liafuan deskreve ka adjetivu ho di'ak. Maibé mós triste tanba agora ita-nia gramátika Tetun atu hotu ona ba ohin loron. Alin sira, ba servisu ba uma, halo favór hakerek istória ida no koko uza liafuan deskreve ka saida, adjetivu barak. Se bele to'o lima ka neen. Ne'e sei di'ak liután. Ba alin sira ne'ebé seidauk hatene hakerek, la iha problema. Halo istória ne'e liuhusi dezeñu. No ba inan-aman sira, konta istória ba ita-nia oan kona-ba tempu ruma ne'ebé ita-boot sente ta'uk, no oinsá ita jere ta'uk ne'e. Husu mós ba oan sira kona-ba saida mak sira ta'uk. Konta istória ho sira, ko'alia ho sira, atu sira bele aprende liután. To'o iha ne'e de'it ita-nia gramátika Tetun. Adeus. Tempo Português. Vejam com atenção o que vou fazer. Ando devagar. Ando depressa. Paro. Ando para trás. Paro. Salto duas vezes. Um, dois. Corro depressa para a frente. Paro. Ando devagar para trás. Paro. Agora fazemos juntos. Andamos devagar. Andamos depressa. Paramos. Andamos para trás. Paramos. Saltamos duas vezes. Um, dois. Corremos depressa para a frente. Paramos. Andamos devagar para trás. Paramos. Agora faz tu sozinho. Anda devagar, anda depressa. Para, anda para trás. Para, salta duas vezes. Corre depressa para a frente. Para, anda devagar para trás. Para, agora façam vocês sozinhos. Andem devagar, andem depressa. Parem, andem para trás. Parem, saltem duas vezes. Um, dois. Corram depressa para a frente. Parem. Andem devagar para trás. Boa! Bom trabalho! Adeus e até à próxima! Olá, meninos e meninas! Agora vamos ouvir uma história intitulada de Os Novos Amigos do Maldassi. Quem escreveu esta história foi Rita Doyle. Os Novos Amigos de Maldassi. O Maldassi estava triste. Não tinha amigos para brincar com ele. "O que se passa?", perguntou o filhote do veado. "Eu não tenho amigos." O filhote do veado foi à procura do macaco. "Tu podes ser amigo do Maldassi?" "Uhahaha! Posso!", disse o macaco. O filhote do veado foi à procura da cabra. "Tu podes ser amiga do Maldassi?" "Bé! Posso!", disse também a cabra. O filhote do veado foi à procura da tartaruga. "Tu podes ser amiga do Maldassi?" "Posso!", disse também a tartaruga. O filhote do veado foi à procura do patinho. "Tu podes ser amigo do Maldassi?" "Quá, quá! Posso!", disse o patinho. Todos regressaram com o filhote do veado. "Olá, Maldassi! Nós vamos ser teus amigos!" O Maldassi ficou muito contente. Gostaram desta história? Estiveram com atenção? Respondam agora às seguintes perguntas. O Maldassi estava triste? Maldassi triste hela ka lae? Sim. O filhote do veado foi à procura de quem? Rusa oan bá buka sé? O macaco. Likrau. Tu gostas de ter muitos amigos? Ó gosta iha belun barak? Sim! Acertaram! Boa! O nosso tempo acabou. Para TPC, vão desenhar o vosso animal preferido. Adeus, até amanhã! Tempu Matemátika. Bondia, alin sira. No benvindu fali ba Tempu Matemátika, hamutuk ho ha'u, Carmen. Ohin, ita sei ko'alia kona-ba adisaun vertikál. Bainhira ita hakarak aumenta ka hamenus númeru rua ne'ebé ki'ik, ita bele hakerek hanesan ne'e. Ne'e naran orizontál, tanba lee husi liman karuk ba liman loos. Maibé, bainhira númeru sira sai boot uitoan, ho nia rezultadu liu 10, di'ak liu ita muda ita-nia hakerek, atu fásil liu ba ita atu halo adisaun ka subtrasaun. Ne'e naran kálkulu vertikál. Ha'u fó ezemplu balu. Rua aumenta rua, rezultadu haat. Bele hanesan ne'e nafatin. Maibé, haat aumenta ualu, fásil liu ita troka ba vertikál. Bainhira troka ba vertikál, importante atu tau númeru sira iha fatin ne'ebé loloos. Sé mak hanoin hetan buat ne'ebé Daniel hanorin iha epizódiu 5 kona-ba atus, nulu no unidade? Nia fahe por korpu. Hanesan ne'e. Bainhira ita hakerek, tenke asegura katak unidade liña ho unidade, nulu ho nulu, no atus ho atus. Mai ita haree hamutuk ezemplu balu. Se hakerek iha maneira vertikál, hitu tenke iha ualu nia okos. Ninia rezultadu símbolu ida, husi 15 mak tenke iha sorin liman karuk. Ne'e sai importante liu bainhira halo adisaun ho númeru sira ne'ebé boot liu. Ezemplu, 24 aumenta 31. Konverta vertikál. Agora rezolve. Primeiru, ita halo adisaun ba númeru sira iha liman loos, tanba sira mak unidade. Nune'e, haat aumenta ida, rezultadu lima. Agora bá fali koluna nulu nian. Rua aumenta tolu, rezultadu lima. Nune'e, ita-nia rezultadu mak 55. Fásil, loos ka lae? Agora, ita sei koko fali, maibé ho númeru sira ne'ebé sira-nia unidade sira mak boot liu uitoan. Hanesan Daniel uluk hatudu ho kopu sira, ita-nia fatin ba nulu sira nunka bele iha númeru ida ne'ebé liu sia. Oinsá se ita sura 25 aumenta 29? Primeiru, ha'u tenke halo saida? Loos, alin sira, ha'u tenke hakerek iha maneira vertikál, nune'e. Agora, ha'u tenke hahú halo adisaun husi sorin ida ne'ebé? Loos, liman loos. Loos mak liman loos. Sempre tenke hanoin hanesan ne'e. Hahú ho loos mak loos. Nune'e, se hahú halo kálkulu ho liman loos, ita haree, lima aumenta sia. Ida-ne'e mak hira? 14. Maibé, iha fatin iha sia nia okos ba númeru 14? La iha. 14 hanesan saida? Se ita nakfera, 14 mak nulu ida ho unidade haat. Nune'e, ita hakerek haat iha nia koluna unidade nian, iha sia nia okos. Maibé, nulu ida husi 14, ita sei hakerek iha ne'ebé? Alin sira hanoin hetan ka lae? Ita tenke hakerek iha ninia fatin, ne'ebé mak nulu nian, ka iha rua husi 25 nia leten. Tanba númeru sira sempre tenke tau iha sira-nia fatin. Unidade ho unidade, nulu ho nulu, atus ho atus, no sempre kontinua hanesan ne'e. Nune'e, depois ita sura ida iha leten ho rua husi 25 no hetan tolu. Ita aumenta rua husi 29 no hakerek iha okos, iha haat nia sorin, no hetan 54 nu'udar ita-nia rezultadu. Bainhira ita hakerek númeru husi nulu iha nulu nia fatin, ne'e naran transporte. Tanba ita foti parte husi númeru ida no lori fali ka transporta ba ninia fatin loloos. Agora, ita koko dala ida tan, maibé ho númeru boot liu uitoan. Ba ida-ne'e, ita tenke aumenta koluna ida. Atus. 76 aumenta 48. Nia rezultadu? Primeiru, ha'u tenke halo saida? Loos alin sira, ha'u tenke hakerek iha maneira vertikál. Nune'e. Agora, ha'u tenke hahú halo adisaun husi sorin ida ne'ebé? Loos, liman loos. Loos mak liman loos. Sempre tenke hanoin hanesan ne'e. Hahú ho loos mak loos. Nune'e, se hahú halo kálkulu ho liman loos, ita haree. Neen aumenta ualu. Ida-ne'e mak hira? 14. Maibé iha fatin iha ualu nia okos ba númeru 14? La iha. 14 hanesan saida? Se ita nakfera, 14 mak nulu ida ho unidade haat. Nune'e, ita hakerek haat iha ninia koluna unidade nian, iha sia nia okos. Maibé, nulu ida husi 14 ita sei hakerek iha ne'ebé? Alin sira hanoin hetan ka lae? Ita tenke hakerek iha ninia fatin, ne'ebé mak nulu nian, ka iha hitu husi 76 nia leten. Tanba númeru sira sempre tenke tau iha sira-nia fatin. Unidade ho unidade, nulu ho nulu, atus ho atus, no sempre kontinua hanesan ne'e. Nune'e, depois ita sura ida iha leten ho hitu husi 76 no hetan ualu. Ita aumenta haat husi 48 no hetan 12. Maibé, ita bele hakerek 12 iha haat nia okos? Labele. Labele iha númeru rua iha koluna ida. Nune'e, ita hakerek rua iha koluna nulu nian. No ninia ida ita hakerek iha ne'ebé? Iha koluna atus. Nune'e, ita-nia rezultadu mak atus ida, nulu rua, no unidade haat, ka 124. Di'ak alin sira, ha'u espera imi komprende ona. Ba servisu ba uma, ha'u husu alin sira atu haree problema sira tuirmai no hakerek iha maneira vertikál. Hafoin rezolve ida-idak. Keta haluha rai hela didi'ak iha kadernu atu lori ba manorin bainhira fila ba eskola. No se karik presiza ajuda, bele husu amá, apá, biin, ka maun atu ajuda. Se sira labele, bele bolu númeru 12100, hodi hato'o alin nia pergunta, no ema sei bolu fali ho ajuda. Obrigadu alin sira, no até aban. Alin sira, keta haluha buka no dezeña sasán ne'ebé hahú ho letra G no letra J, no hakerek no dezeña istória ida ho adjetivu lima ka neen. Pratika uza liafuan ne'ebé aprende iha RFT. No rezolve problema matemátika sira ne'ebé hato'o ona. Ba inan-aman sira, halo kartaun husi surat-tahan ka kartolina, no hakerek letra ida ka liafuan ida iha ida-idak. No halimar ho oan kona-ba kria liafuan ka fraze. No mós, buka tempu atu konta istória ba oan sira kona-ba loron ida bainhira ta'uk buat ruma. Ita-nia oan sempre gosta rona istória kona-ba amá no apá. No nia bele aprende barak husi imi. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha, ida, hakmatek iha uma. Rua, ajuda amá ho apá. Tolu, estuda ho maun-alin sira. Haat, fase liman beibeik ho sabaun. Lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha, akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!